Naist Dai stuun Aas en Desche bi Skrank ön di litj Park achter di Bushaalstair en teev üp di Sylt-Shuttle fan Weesterlön, Klok 9:30. Wiar dach en gur Idee fan üüs Aalern, dat wü deling me Flaag weefti tö Ofsker fan Maiken, Johnny, Nile en Sophie, of? Jaa, en dat Mooter jüster jit Dürken önröpen heer, dat Silta en Ole üp Baanhof ön Muasem stuun. En dat ja üüs di Flaag deling lent. Na ja, di ual Flaag. Es dach socht di salev. Rüm Hart, klaar Kiming es diar üp en uk di Fesk. Es rocht. Luki jens eeđer di Klok. 9:30 skel wü di Flaag al ön Hunen hual. Wan di Toch luasköört, es er ruckzuck jir. En wan ja üüs gaar ek se? Ja se üüs, liiv mi. Jen Hun fuar di Flaag, jen Hun fuar't Weeftin. Ik weefti me di rocht Hun. Ik weefti me di left Hun. Nü di Flaag twesken üüs speen en hoog diarme. En di Skrank es slööten. Ik se höm al. Biiring let jaar Flaag wai en weefti me di frii Hunen. En Kolle, Sophie, Maiken en Johnny weefti uk. 10 Minüten leeter spölet höm dit salev twesk Ole en Silta üp di Baanhof ön Muasem of. Nü sen ja wirklich wech. Kum dach me mi tüs, mesken maaket Mooter üüs en Kakao. Hol', ik wel gaar ek aliining wiis. Mesken röp Desche en Aas bidde ön en fortel, hur't deling bi jam wiar. Aa weđer, mos Dürken. Kum at man iin. Ik maaki Kakao me fuul Fletensküm boowen üp. Haa Aas en Desche al önröpen? Jaa, ja kum jir hen. Wan di Baadilir üt Hüs sen, köört Line jam waker tö Muasem. Hat früget mi. Ik haali gau di Skelter, wat wü fan di Ferien me Maiken en Johnny haa. Boah, Aas en Desche sen al me Line diar. Gur Dai uk, altermaal. Nile heer önröpen. Sin Jungen sen sa truurig. Hi fortelt jam langsen weđer, dat di hiili Familji ön di Harefstferien weđer üp Söl es. Man ja kwise, bit Harefst haa ja ali Sölring forliirt. Nü heer Nile jam forspreeken, dat hi langsen me jam twesk Nachtert en tö Bēr gung Sölring me jam snaki. Man nü skel ik weđer luas. Faađer haalet juu of. Wat ken wü bluat maaki, dat Maiken en Johnny jaar Sölring ek forliir? Wü telefoniari me jam. Min Faađer wel dit wes ek, hat es höm tö jüür. Da skriiv wü. Skriiv, hoken heer diar tö Lest? Ik ek. Ik uk ek. Man wü skel jam help, bluat hurdeling? Maiken en Johnny haa dach en Kassettenrekorder, of? Rocht, en wat helpt et? Ales, wat wü jam fortel wel, snaki wü iin en stjüür jam di Kassett. Super Idee, let üüs gliks bigen. Man hiil söner Skriiwen gair't ek. Üđers sen diar bluat „ach nee, dach ek, wil ik, wil ik gaar sii“ en sawat üp jen. Ark jen aurliit, wat hi jam fortel wel. Ik forklaari jam, hurom ja önstair fuar en Breev en Kassett fo. Ik let jam weet, dat Silta en ik üüs früget haa, üs ja üüs bi Baanhof töweeftet haa. Aur dat wat achterön sa truurig waar, sen wat töhop tö min Mooter strampelt, sii ik. Aur di Maaten gur Idee. Man ik liiv ek, dat dit slaaget söner Fuarskriiwen. Natüürlik ken ik dit söner Fuarskriiwen. Kenst dü mi bi't Fuarskriiwen help, Mooter? Natüürlik ken en maaki ik dit. Dü uk, Ole? Naan, ik ken dit söner Fuarskriiwen. Mi ken Aas help, of, Aas? Ali söner Ole skriiv flitig. Heest en Mikrofon fuar di Kassettenrekorder? Da man luas, Desche bigent. Lef Maiken, lef Johnny, at fo en Kassett fan üüs, diarme i Sölring ek forliir. Di Kassett ken at hiir. Wü sen deling ali fjuur bi Dürken. Wan dü di Kassett jerst, es dit binai sa, üs wan wü ali töhop sen. Nü sen dit ik, Silta. Wü haa üüs früget, dat i üüs bi Baanhof weeftet haa. Man üs di Toch wech wiar, wiar wü hiil truurig. Diarom sen wü töhop tö Mooter köört. Da braacht Line al Aas en Desche. Dit sen ik, Aas. Mooter heer al me Nile telefoniaret, diarom weet wü, dat at uk sa truurig üs wü sen. Wü haa jert, at sen ungstig, Sölring tö forliiren. Diarom snaki wü aur di Kassett me juu. Ik sen't, Ole. Jaa, ik weet, ach, skit. Ik haa ales auriiten. Dit es bluat, aur dat ik sa truurig sen. Üđers kür ik gur üp Kassett snaki. Maning hartelk Gröötnisen tö juu en juu Aalern fan Desche, Silta, Aas, Dürken en Ole.